ຜູ້ທີ່ເປັນແມ່ໃນຄອບຄົວນີ້, ຜູ້ເປັນຍາດຂອງເພື່ອນມິດເພື່ອນສະໜິດກັນ, ຜູ້ເປັນແມ່ບຸນທຳຂອງລູກໆຫຼານໆທັງຫຼາຍ, ຈຶ່ງສົມກັບສຸພາສິດທີ່ໄດ້ຍົກຂຶ້ນໄວ້ໃນເບື້ອງຕົ້ນຫັ້ນວ່າ ມາຕາປິຕຸອຸປະຖານັງ. ມາຕາ ແປວ່າຜູ້ທີ່ເປັນແມ່, ຜູ້ທີ່ໃຫ້ກຳເນີດ. ເຮົາເກີດກັບໃຜ ເອີ້ນຜູ້ນັ້ນເປັນແມ່. ຜູ້ທີ່ໃຫ້ອຸປະກາລະເຮົາມາກໍໄດ້ເອີ້ນວ່າແມ່ຄືກັນ, ແມ່ບຸນທຳ. ບຸດທິດາ ແປວ່າລູກຍິງລູກຊາຍ, ບຸດທິດາ ລູກທີ່ຮັກ, ລູກທີ່ແພງຂອງພໍ່ຂອງແມ່. ມື້ນີ້ເຮົາມາສະແດງກະຕັນຍູກະຕະເວທີຕາຕອບ ເປັນລູກທີ່ດີ ຄືເປັນລູກຜູ້ທີ່ຮູ້ບຸນຮູ້ຄຸນ, ຮູ້ຕອບສະໜອງຄຸນງາມຄວາມດີ ຜູ້ທີ່ໃຫ້ອຸປະກາລະເຮົາມາ. ແມ່ພໍ່ໃຫ້ອຸປະກາລະລູກຄືໜຶ່ງ ໃຫ້ກຳເນີດ ຄືເປັນຜູ້ທີ່ໃຫ້ເກີດ. ເກີດຂຶ້ນມາແລ້ວ ອຸປະກາລະລ້ຽງດູ. ການລ້ຽງດູນັ້ນ ໜຶ່ງ ໃຫ້ໂພຊະນະອາຫານ, ໃຫ້ຫວ່ານ, ໃຫ້ຢາ, ປິ່ນປົວຄົວຄັນລູກ. ສອງ ລູກໃຫຍ່ຂຶ້ນມາແລ້ວ ໃຫ້ຄວາມຮູ້. ໃຫ້ຄວາມຮູ້ນັ້ນຄືວິຊາສິລະປະສາດ, ໃຫ້ລູກນັ້ນສາມາດຢູ່ດຳລົງຄົງທີ່ຂອງຕົນໃຫ້ມີອາຊີບ, ອັນນັ້ນກໍໃຫ້ປະການທີສອງ ຄືໃຫ້ຄວາມຮູ້. ໃຫ້ຄວາມຮູ້ແລ້ວຍັງບໍ່ແລ້ວ, ຫາຄອບຫາຄົວໃຫ້, ປະການທີສາມ ແຕ່ງການແຕ່ງງານໃຫ້ຕາມສັງຄົມປະເພນີຂອງໂລກ. ສີ່ ໃຫ້ການໃຫ້ງານໃຫ້ຄອບໃຫ້ຄົວແລ້ວຍັງບໍ່ແລ້ວ, ຫ້າ ມາແບ່ງມໍລະດົກ. ອັນນີ້ຄືເປັນໜ້າທີ່ຂອງຜູ້ທີ່ເປັນພໍ່ກັບແມ່ມີຕໍ່ລູກ. ອຸປະກາລະຄຸນນັ້ນມີຫ້າປະການ. ໃຫ້ຜູ້ເປັນລູກນັ້ນຄວນຮູ້ວ່າຜູ້ທີ່ພໍ່ກັບແມ່ມີຄຸນຕໍ່ເຮົາແລ້ວ. ສຸພາສິດສອນວ່າພໍ່ກັບແມ່ຫັ້ນທີ່ໃຫ້ເຮົາມາເປັນສຸພາສິດໂບຮານ, ກິນບໍ່ເປັນກະໄດ້ປ້ອນ, ນອນບໍ່ເປັນກະໄດ້ກ່ອມ. ວ່າລ້ຽງລູກດ້ວຍນ້ຳເຫື່ອນ້ຳແຮງ ຊີ້ນຈີ່ປາເຜົາ, ບໍ່ໄດ້ເອົາມືຕົບຕ່ອຍຕີຕາມຄ້ອນ. ອັນນີ້ຂໍ້ທີໜຶ່ງ ຜູ້ທີ່ເປັນພໍ່ກັບແມ່ລ້ຽງດູ. ສອງເດ້ ຫຍ້ຳເຂົ້າໝົກ, ຈົກເຂົ້າປ້ອນ, ນົມຈູ້ກະໃຫ້ກິນ, ແປວ່າກິນເລືອດໃນຫົວອົກຂອງຜູ້ເປັນແມ່, ດູດກິນນ້ຳນົມຂອງແມ່ມາລ້ຽງຊີວິດຂອງເຮົາ, ແບ່ງປັນເອົາເລືອດເອົາເນື້ອຂອງພໍ່ຂອງແມ່ມາເປັນເລືອດເປັນເນື້ອຂອງເຮົາ. ອັນນີ້ທີ່ແບ່ງປັນມາຈາກພໍ່ຈາກແມ່ໂດຍຕົງ. ເຮົາຮູ້ບຸນຄຸນເຊັ່ນນັ້ນແລ້ວ, ຜູ້ເປັນລູກກໍມີໜ້າທີ່ຄືກັນ ຫ້າຢ່າງຄືກັນ. ໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ລ້ຽງເຮົາມາແລ້ວ, ເຮົາລ້ຽງຕອບເພິ່ນຄືນ. ຍາມເຖົ້າຍາມແກ່ ເພິ່ນຫາກິນບໍ່ໄດ້, ເຮົາຫາໃຫ້ເພິ່ນຄືນ. ເພິ່ນເຈັບເພິ່ນໂຊ, ເຮົາກໍໄດ້ເອົາເພິ່ນໄປປິ່ນໄປປົວ, ຫາແພດຫາໝໍ. ໃນເມື່ອເຮົາປິ່ນເຮົາປົວ, ໃຊ້ຊັບໃຊ້ສົມບັດ, ໃຊ້ຈ່າຍ, ກໍແມ່ນເຮົາເປັນຜູ້ມີໜ້າທີ່ຮັບຜິດຊອບ, ຄືສະແດງຕົນເປັນລູກທີ່ດີຂອງພໍ່ຂອງແມ່. ລ້ຽງເພິ່ນຄືນດ້ວຍໂພຊະນາອາຫານ, ຫວ່ານຢາແລ້ວຍັງບໍ່ສິ້ນສຸດ. ເພິ່ນໃຫ້ໜ້າທີ່ອາຊີບເຮົາມາ, ເຮົາກໍຮັກສາໜ້າທີ່ ແລະ ອາຊີບທີ່ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາມາ, ຄືຄວາມຮູ້. ພໍ່ກັບແມ່ເພິ່ນສອນທຳໃຫ້ເຮົາ ຄືໃຫ້ທຳມະເປັນທານ ເປັນຜູ້ອົບຮົມບົ່ມນິໄສລູກນີ້ ບໍ່ເຄີຍເວົ້າຄວາມຊົ່ວໃຫ້ລູກດອກ. ສອນແຕ່ລູກກັບຫຼານນັ້ນແຫຼະ ສອນໃນທາງທີ່ດີ. ອັນທີ່ສອນສຳຄັນຄື ໜຶ່ງ ໃຫ້ລະຄວາມຊົ່ວມາທຳຄວາມດີ. ລູກເອີຍ, ຢ່າທຳຄວາມຊົ່ວ, ໃຫ້ຕັ້ງໃຈທຳແຕ່ຄວາມດີ. ອັນນີ້ຄືຄຳປາດຖະໜາຂອງພໍ່ກັບແມ່ສອນ. ຜູ້ທີ່ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ສອນລູກ ບໍ່ສອນຄວາມຊົ່ວ. ເພາະສະນັ້ນ ໃຫ້ທຳມະເປັນທານແລ້ວ ຍັງໄດ້ໃຫ້ຄອບຄົວ. ການໃຫ້ຄອບຄົວນັ້ນແມ່ນການດຳລົງຊີວິດ. ເຮົາກໍຕ້ອງດຳເນີນວົງຕະກຸນຂອງເຮົາໃຫ້ໝັ້ນຄົງ. ຄອບຄົວນັ້ນແຫຼະເປັນຜູ້ດຳລົງວົງຕະກຸນຂອງພໍ່ຂອງແມ່ສືບຕໍ່. ມີປ້າ ມີອາ ມີຍາດເພື່ອນມິດສະໜິດກັນນະ. ອັນນີ້ຮັກສາວົງຕະກຸນຂອງພໍ່ຂອງແມ່. ຮັກສາວົງຕະກຸນແລ້ວ ວາລະອັນສຸດທ້າຍກໍຄື ສັງຫາລິມະຊັບ ແລະ ອະສັງຫາລິມະຊັບ. ຊັບທີ່ເຄື່ອນທີ່ໄດ້ ແລະ ເຄື່ອນທີ່ບໍ່ໄດ້ ນັ້ນກໍເປັນມໍລະດົກຂອງຜູ້ທີ່ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ເອົາໃຫ້. ໜ້າທີ່ຜູ້ເປັນລູກກໍໄດ້ຮັກສາຊັບ, ຮັກສາຊັບມໍລະດົກຂອງພໍ່ຂອງແມ່ເອົາໃຫ້ໄວ້ໄດ້ ກໍແປ ວ່າເປັນລູກຜູ້ທີ່ຈະເລີນທາງໃຈ, ທາງສະຕິປັນຍາ. ຜູ້ທີ່ຮັກສາບໍ່ໄດ້ ກໍແປວ່າກິນກະດູກ, ກິນເລືອດ, ກິນເນື້ອຂອງພໍ່ຂອງແມ່ຫາຍໄປ. ອັນນັ້ນ ວາລະສຸດທ້າຍ ພໍ່ແມ່ສິ້ນລົມຫາຍໃຈຕາຍຈາກໄປ. ຄືວັນນີ້ໄດ້ມາຍ້ອນອະດີດເຖິງ ແລະ ມາເຮັດບຸນອຸທິດທາງພະພຸດທະສາສະໜາ, ໄດ້ຖືເອົາພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງເປັນທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ມາຖວາຍທານໃຫ້ແກ່ສົງທັງຫຼາຍ. ເພື່ອເຮັດບຸນທຳທານຫາດວງວິນຍານແມ່ເຖົ້າ. ທັງໝົດທີ່ວ່າມານີ້ສະແດງຕົນເປັນລູກທີ່ດີຂອງພໍ່ກັບແມ່. ຄວາມປາດຖະໜາຂອງພໍ່ກັບແມ່ທີ່ລ້ຽງລູກວ່າມານັ້ນ ບໍ່ມີຄວາມອາໄລຢາກໄດ້ອັນໃດນຳລູກກັບຫຼານຄືນ. ລ້ຽງໄປແລ້ວໂດຍບໍ່ໄດ້ກຳນົດຢາກໄດ້ສິ່ງຕອບແທນຈາກລູກຈາກຫຼານ. ເສຍນຳລູກນຳຫຼານສ່ຳໃດກໍບໍ່ເຄີຍຢາກໄດ້ຄືນ, ບໍ່ຫວັງຜົນກຳໄລ. ອັນນີ້ຄືຄວາມປາດຖະໜາຂອງຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຕໍ່ລູກ. ຢາກໄດ້ແຕ່ຄຳດຽວນຳລູກກັບຫຼານ. ຂໍໃຫ້ແຕ່ລູກກັບຫຼານນັ້ນເປັນຄົນດີແກ່ສັງຄົມ ແລະ ຄອບຄົວ. ອັນນີ້ຄືຄວາມຢາກໄດ້ຂອງແມ່ເຖົ້າ. ແມ່ເຖົ້າຢາກໄດ້ຈາກລູກຈາກຫຼານຄື ລູກຫຼານເປັນຄົນດີກັບສັງຄົມ, ກັບຄອບກັບຄົວ, ມີຄວາມຮັກແພງ, ສະໝານສາມັກຄີ, ປອງດອງກັນ. ຮັກພີ່ຮັກນ້ອງ. ນີ້ແມ່ເຖົ້າຢາກໄດ້ສ່ຳນີ້ ຄືວ່າໃຫ້ລູກສະແດງຕົນເປັນຄົນດີນັ້ນ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງເປັນຄົນພານ. ສອນລູກສອນຫຼານບໍ່ໃຫ້ເປັນຄົນພານ. ຄົນພານຄືນັກເລງ. ນັກເລງເປັນນິໄສຂອງຄົນພານ. ໜຶ່ງ ນັກເລງເຈົ້າຊູ້. ສອງ ນັກເລງການພະນັນ. ສາມ ນັກເລງຂີ້ເມົາ. ສີ່ ນັກເລງຂີ້ຄຸກຂີ້ຕະລາງສໍ້ໂກງ. ນີ້ ນິໄສນັກເລງ. ແມ່ເຖົ້າປາສະຈາກ ສັ່ງສອນລູກສັ່ງສອນຫຼານ ເອີ້ນວ່າໃຫ້ທຳເປັນທານ. ຍາແມ່ເຖົ້າເກີດມາບໍ່ຮັ່ງບໍ່ມີ ທຸກຈົນກໍຕາມ ແຕ່ລວຍສິນລວຍທຳ ດ້ວຍທຳມະ ຄືຄຳສອນ ອົບຮົມບົ່ມນິໄສລູກຫຼານທຸກຄົນ ເພິ່ນປາດຖະໜາຢາກໃຫ້ເປັນຄົນດີນຳກັນທັງເບິດ. ນີ້ຄືຄຳສອນຍາແມ່ເຖົ້າ ຍາແມ່ເຖົ້າທົງລໍ. ຖ້າຫາກຍັງໄດ້ຍິນ ຖ້າຫາກຍັງເວົ້າໄດ້ ກໍຈະເໝືອນດັ່ງທີ່ຍາຄູວ່າມານີ້ແຫຼະ. ເພາະສະນັ້ນ ຍາແມ່ເຖົ້າເກີດມາດ້ວຍບຸນໂພຄະຊັບມີໜ້ອຍ ບໍ່ລ່ຳບໍ່ລວຍ ບໍ່ຮັ່ງບໍ່ມີ ແຕ່ ພໍພຽງລ້ຽງດູລູກກັບຫຼານໃຫ້ມີອາຊີບໄດ້ ຢູ່ກັບສັງຄົມໄດ້ ຢູ່ກັບໂລກນີ້ຄົງທີ່ໄດ້ ຕາມຖານະອັນສົມຄວນ ມີໂພຄະຊັບອັນຢູ່ໄດ້ພໍສົມຄວນ ແຕ່ບໍ່ແລ້ງນ້ຳໃຈ ບໍ່ແລ້ງນ້ຳໃຈກັບສັງຄົມ ຍອມຮັບສັງຄົມ ຍອມຮັບວັດທະນະທຳ ຍອມຮັບຕົນ ສະແດງຕົນເປັນພຸດທະມາມະກະ ເປັນແມ່ອອກທີ່ດີ ຄ້ຳຈູນພະພຸດທະສາສະໜາ ເປັນຫົວໜ້າສາສະນະພິທີ ນັບຖືເຄົາລົບພະພຸດທະສາສະໜາ ຢ່າງເຕັມໃຈ ແລະ ນັ້ນຍັງໄດ້ສິດສອນໝູ່ເພື່ອນຄະນະແມ່ຍິງເໝືອນກັນ. ອັນນີ້ເປັນແບບຢ່າງແມ່ທີ່ດີຂອງຄອບຂອງຄົວລູກຫຼານໃນຍັງມີຊີວິດການເຄື່ອນໄຫວໄປມາ. ຍາແມ່ເຖົ້າຍົກເອົາຄຳສອນຂອງພຸດທະເຈົ້າສະຫຼຸບແລ້ວ ເອົາສິນມາເປັນທີ່ເພິ່ງ ບໍ່ລວຍຊັບແມ່ເຖົ້າ ເປັນຄົນທຸກຈົນກໍຕາມ ແຕ່ລວຍສິນລວຍທຳ ຢູ່ໄດ້ອາຍຸໄຂສ່ຳນີ້ ຢູ່ ໄດ້ໃນຄຸນງາມຄວາມດີສ່ຳນີ້ ເປັນແບບຢ່າງໃຫ້ແກ່ລູກໄດ້ໃນຕອນມີຊີວິດນີ້. ວັນນີ້ເປັນວາລະສຸດທ້າຍຂອງແມ່ແລ້ວ ເລີຍໄດ້ຝາກຝັງໄວ້ແຕ່ການປະພຶດ ການນຳພາ ການປະຕິບັດ ການສືບທອດຮ່ອງຮອຍປະເພນີ ແລະ ວັດທະນະທຳ ລ້ຽງດູປູນາລູກຫຼານໄດ້ສ່ຳນີ້ ກໍຖືວ່າເປັນແບບຢ່າງທີ່ດີ ທັງເປັນແມ່ອອກທີ່ດີທາງພະພຸດທະສາສະໜາ ເປັນແມ່ທີ່ດີຂອງຄອບຄົວ ເປັນແມ່ທີ່ດີຂອງສັງຄົມໝູ່ເພື່ອນສ່ຳນີ້. ບຸນໃດທີ່ແມ່ເຖົ້າເຮັດບຸນໄວ້ດີ ນັ້ນຄືຮັກສາສິນດີແລ້ວ ໃຫ້ທານໄປ ບໍລິຈາກໄປດີແລ້ວ ພາວະນາມີສະຕິ ເພິ່ນຄິດເພິ່ນຈາດີແລ້ວ ຜົນຄວາມດີສາມປະການນັ້ນນຳມາສູ່ ຄ້ຳດວງຈິດວິນຍານຍາແມ່ເຖົ້າ ທັງຫຼາຍທີ່ຕັ້ງໃຈປາດຖະໜາ ຍົກມືຢູ່ດຽວນີ້ ກໍຂໍໃຫ້ເປັນຜົນບຸນ ແລະ ຜົນທານຂອງເພື່ອນມິດສະໜິດກັນມາເຕົ້າໂຮມ ຍໍມື ຜົນທານທັງຫຼາຍໃຫ້ຮອດດວງວິນຍານຍາແມ່ເຖົ້າ ຕົກທຸກໃຫ້ພົ້ນທຸກ ເຖິງສຸກແລ້ວໃຫ້ສຸກຍິ່ງໆຂຶ້ນໄປ ສົມດັ່ງປາດຖະໜາໄວ້ທຸກປະການ ທຸກທ່ານທຸກຄົນເທີ້ນ. ເອວັງ ສາທຸ. ສົມໂພດຂອງທ່ານເນາະ ຫາຍໍຂັນໃສ່ບາດເດີ້.